Digoowama, digoona betote oogetna'ona shuchet Kafi Televizhine dabbachina'ot la doyitomon hanacho bit dubbiyocheno dana beto la bit dubbiyo barbare qoceena'ona archetona onneane dubbiyo betuno archehe. Ebosh daggoche wotta indona ikkona la qoce duubone, qoce duubo amo gata la hanach tushna tokkish bit dubbiyoch bet qoce duubi ariyechona bit dubbiye qoce duubi guuphoch shune bet ikke gurmashona tokki yago geddammo none la ittosho. Ittoshi kaacon Kafi Televizhino tuniyona no programe ciroch bedda hanonna ittosh tokki tunammoch oget no atallone. Programon qanna ittoshna tokka giddiyabeto Antane Fiqad, kamere qoppecho Firew Mammina programo qecinona ittosh ambi shaggammoch tuni bet studiye qoppechina'o betete. Illand ittoshinta dammammo kamona no ibbowane. Ittoshna bi arichammona wottash tanna danammo none. Ciroch bedda nonna tokki ittosh yagiyamoch oget no atallone. Gallame yago. Esh, galleto no ibbo la gurmasho, getbesh ta nenna tokki yago ta geddammo, lanne ariyabet qoconne ariyabet dubona ishet qehon no maccoch shakkibe yago gedoch no ceegon oogiyona no anne danetoch oogicha galleto, eken neen archib. Eh, citte no no mo manjino necho, citti mitimbo na qeyi kellecho, gahe yallo na gudo hirecho, gare meno na ibbo qejecho, qame meno na busherichecho none kafacho. Wohoy nana, wohoy nana yo, mamo maci bajjichi wuro guuri shikkacho yo, mato hidi bajjichi eyo duushig none goonecho none kafacho yo. Woratto gadi goyi gattecho, wora fooce ga besha damba kotechi, taggoon allimmo andira gaabo banjini, ooga bullikkoni haxe qaabi tae'i damba kotechi, taggoon allimmo. Ciinnichone no gallichone, ciinona sheexona wochimmo, shappaane kico ceeni hakkecho none kafacho yo. Ta shigo la Ayyel Addi getteho, gurmasho Ayyel Addi tane. Imbit dubbiyoch qoce duubi guuphoni yaababe meti natina'oni hadde ayinich shunetommoche ta dana beto, ando bitu nagate duboni dabbiya beti gurmasho tane geton. Galleto gurmasho Ayyel, ibramocha dubon arihin, qocon arihin, gimochane girarit giraro met wochon beshiyo hakkimona, worgan kemi girarone. Arona shire shalla dubamone, amoche bi duuppa beto? Ekeno maccena'oche bin ne qiyon na shakkimo. Galleto, dubo geto met wochon beshiyo hakkimo. Ashich shacce shawushone geto hakke. Shacce shawusho immona, ikke dubochiti asho goyo bi gochi beto na gata goye yarimmetomoch duuppa bet dubo bete. Yarimmon kuppa'i shaddiyo hakkihe. Bare ba kaatto wottano wottommana duubo emirono archihe. Ashi konatettinon bekkihe. Bi kitaamitochi beeti qocena'o amena'o gata archihe duubo. Emiroba wotta emirena'on sheqqa'i biriyo hakkihe. Ettoba wotta ettoch eddechina'o kuppammoch oge iqqon immi beeti qoce woretone getone duubo. Galleto, biche yallane ariyabet duubna amamena'one eke arono no tikkimo gata. Ebruwocha shago ba duupa bet duubo bete, bushe shakkeho ba. Gimoche tiji'i wodda tochena'o betete bushe kishe yeshoch amme begora. Wodda tochena'o betete. Eb tochena'on qabbe no tochimmana. Bushe yeche yubbo yubbehe. Bushe kisho yeche gala yubbo yubbehe. A, ho, a, ye, ho. A, ho, a, ye, ho. Aho ayeho. Bushe masharo. Bushe masharo. Kone masharo. Kone masharo. None masharo. None masharo. Uturo kuchi. Uturo kuchi. Koche ga uchoch. Koche ga uchoch. Uchu doduchi. Uchu doduchi. Dochi sha ujoch. Dochi la ujoch. Dochi sha ujoch ages. Dochi sha ujoch. None masharo. None masharo. Wotta ichichichiti wotta bushoma gammi ina bushochi tibotu na togi ina. Busho masharochi kone masharo ye. Haho ayeho, haho ayeho. Aho ayeho. Busho masharo. Busho masharo. Kone masharo. Kone masharo. None masharo. None masharo. Ucha timmona. Ucha timmona. Gatte efiyoch. Gatte efiyoch. Wora fanochon. Wora fanochon. Damba angasha. Damba angasha. Gocheti teponi. Gocheti teponi. Deshi woreba. Deshi woreba. Shokati gashoni. Shokati gashoni. Hami begete. Hami begete. Wora fanocho. Wora fanocho. Wombo taqote. Wombo taqote. Bushono nadi, busheno nadi, bono beshibeti. Wombo gaza bol. Diki tariano tani, wombo taqote. Wombo taqote getoni, bidammo tadambe getone baramo tono. Tadama chida irchukan. Bimbu sharaton hone, bidammo tadambe, bimbu sharaton hone, getone baramo ha. Galleto. Galleto. Gurmasho Ayele, dikki challa shunona yeshita. Ini ana mitnona yeshita. Duppe bet duppena. Dubna o challa mon shayete. Arono gisha chunoti jimoga. Shunona yeshigata, gatto gocha begata duppe bet no betete. Watta anamtono yeshite giraro no naba. Ebi dubona shoddona, beshebet wodde moyno betete. Wandi noni ho, girarona tagatte toma, gaheni wuqi gammona yechichi nuchon chego ibeto. No hamamona shoka gaho ketin battonone, bi wocho beshi beto, bi mach wodde moyno yechitone. Ettono bedda. Etton bedda hena. Wuxina shimmo, none kabachono yabe gata. Hanaachi duboto ne ciicha balli. Yichi non hena'o, none hena'o no qaabbandi, meti mandara kubbera gotto gigata, meti qonde gocho are mach dane. Midaa de goche nawaro are mach dane hete. Ebosh ameti naone qombono gochi mona kechi beti naone. Adachich itto kubbi gibe oqa jigatolla no beqqatocha no hijimmon. Halle gocho share mach, ebshahe dimbaroch. Amoche kechi mone manan immona wonne noni hoba, noni hoba beti no qaabbachina'ochi gafe xaa'one. Asho la kapsho woch arobe gooroch ceenone. Ikkikka etteena bona gubbe min no meti no asheena'o. Etteena bona. Qitimmo qiticha. Iiqqo yechitu wottena, bono iiqqon immibe, bono giidon immibe, hinichi gafit asheena'ochi shiijoone anno shiija yesha beeto geton. Ebi oba kurpo ijja ebi oba wodda etton wochi beton ne bono anamittinon. Gubbu wotti gabemmona, hanaachich duubo tuna ciicha balli arobe goroch beta shona arobe kiineena'on gaawochi xiishida ashich ooga ayino tuna ebi ariche beto getone. Nashi wottammo none kafacho, no nashi buxi nashimmo. Ettoni kochi wochimmo nocho kafacho nommona. Ay koroche kindi ittitillabe kochi wochimmo nommona. Hanaachich duubo tuna achichi baa ikka emro tuna iche beete. Gin no nihobe beshat moynon gubbo ta gabimana asho ebi beti. Ooga kino ne geton. Anamittinon ibnane brigata, giraro bete ton ne la, wondo ne gettetomon hichi kote chi nuchon ceko. Ya ne itmo bete ana, ke allaron no tijmo gata che, ke girara ne wayimo gata. Ibato na bach no tuniyo ena, kemon ne gettamo gata. Tunaba, yerin ba, bushitine eenona ebi moynon taqi yecha beto baacikka tuniyan betena no amittino no kunatittinon no shawashittino wochi ta qaaqimmonan ebi shalligetomo ta konjiya beto. Mhm. Eh, wo hoy nana, wo hoy nana, no kuppo mamo, no kuppo mamo na e. No kuppo mamo gahe yallo na gudo hidimmo ye garame no na ibbo gejimmo ye. Wo hoy nina e, arabo waate noni areti ikko get, no qeeshe waanno gete, qeeco gaamo gete yo. No kuppo maamo bello magicho shatano eggirano taggona limmo no ani kafacho yo. Wo hoy nana, wo hoy nana yo. Wuxina shimmo none kafacho yo, wo hoy nana yo. Dambaye chabeka dammacho dudacho yo. Nihocho akitine ne akitare nane no bucho wuti to iyane yo. Kello ni ba e chaji pacha nihocho akitine ne akitare nane no ni bucho wuti to iyane yo. Ettoch bono hamiyo bane. Bono gisho, bono niho, ettoch hammi bonomana. Yagi bonomana. La no kafacho shayone tachotabe. Shayone, andanachi beddahe, wotteyane qillifacho, anamo beellonone. Ando shattem ashotonone. Gubbo shattem ashotonone. Curachone, yeshachone no kafacho, ebich bono hammimmona, shaaco shatano keejagano beddahe, bono maayemmi shohon, yeshona, shubboch keejagano kote beni ebi etton bono kochi wochito. Mhm. Ettoni kochi wochi monaye, eyo mo shawi no nacho ta maje kamine yangi buttinine yo. Abo shiche chocho yo. Etto kochi wochi docho yo ta maje kamine abo ta ache docho yo. Wohoi nana, wohoi nana yo. None kabacho shatane beddo, none kabacho bedditi qalli gijjecho. Wohoi nana, wohoi nana yo. Asho gafo shatti, gafo shaddi betaye, shaddano hajje showacho none kabacho yo. Asho goji goji eto shatti mana. Abi ke mo ga wahe no shatti, eh, kishato tiye. Mhm. Abi ke mo ga etto wahe no shatti kishato tiye. Tane ta showon bechi, ettochi memmo manji kotechi, koya beti ashi shiishonone. Ando bi tuna gata ettochi shon memm ashi yarotonone. Koni olla bi arimo gata ettochi shon memm ashi yarotonone. No kafecho, ariyecho, shalligecho, yiji imeti yibaton yibatemo. Yibate xawena'on meti kattona gahachemo, ebi ashi shiishonone imochi abiyo taronocho. Galleto, gurmasho Ayyel, la bushe mullona ebshahe kinon, ebshahe qocon ne ariyo ne qellochi yechi ne bemo ogi worganikke mona galletimone, tash gona, Kafi Television ish gona. Galleto shuno. Halla diqqicha roche no kachemmona, eke shunoch duppe bet dubna'o alla mo shahiyete, shune dubo no tijano mo gata diqqicha. Gawato. Shune dubo gutte keeji gode. Shahiyoch gennina'o xaqqo yikkebe bono shodde beto bete. Botto kocha hichin gemmona, goci gocona guddi gaxi gaxa koppa bono tahache mach kuppe betina'o betete. Shahiyoch no kitamito illa kapino no gutta keji ta cinnemmana. No kitamocha haye hiya haye no beto. No dubba beto. Wotta barabad ta wayemmana haye tuya haye i beto bete. No ana no ruba bete. Kitam tona barbaro na yato. Kitami tona barbarone geto. Ebich no wana botto koche begora. Haye hiya haye, haye, haye hiya haye, haye ta koyache botto, haye balo bini koye, haye balo bi kochaye. Aye. Bonga hamigata, Aye. Noriye ogogo, Aye. Botto koigata, Aye. Noriye gibiyo, Aye. Haye tu ye haye, Aye. Haye hi ye haye, Aye. Tano mihammeti, yummi to dabbita, tane ta dubbiti, tane ta dukkati. Bihan bisha gemmoch mache. Qaro tuno qajji benan ta nechito. Illa ta ana amo tane ana machechoni. Bono getti bet geton, getochan ta qa. Ebichi, ebina tune. Wotani yarimmochi gatto gocha beta dupo beto bete. Budo ma shoche beta dupo beto bete. Ebini no ciinnammona. Budo no shocha be ora, shunoni kuppi ocha geta. Shuna beet asheena'o. Yitano, kamiyano, bonoshin ari, bono shalligon shuno ba wochiresh, bono shunemmo tuni beti ikkikka dubna'o betete. Ebo shiche coppa ta gettammo gaawa getochiye. Tuno ba. Abo, abo. Ichi bonuma. Nena tana ne inde bushomo ikkoch betoyibe gajaroni. Ichi ale. Bono hamme beexa ono la yache. Wotta barocha haye hammamma, hammamma, hambona bebona, haye hammamma. Yufro bedda wammonani. Kibona shi shune bebona, getochi. Gora bedda wammo. Yufro bedda waammona illa hambona beebona, haay hammamma hayene, hammaayi beebone, haay hammamma beebone, hammi tokkoni waate, haay hammamma hammamma, neenna taanna toone, haay hammamma hammamma, dafe adaade, haay hammamma hammamma, maggoo kayee beeto, haay hammamma hayene geta, baaroo shoochee beewa. Duuppe. Hambona beebona, organic mo. Hambona beebona. Halti bona ishi shuuna beebona. Doona toona, doona toona gettiine beeto. Daafee ni hoochi, daafee ni hoochi bi shuunoon baa bi ciinnii beeto. Ooshi boono, ende shuuno, shuune mona boono hin dakkami moonani, ebiche bichi kine. Hambona beebona ibe. Boono beeto. Baree ka xaa'oocha lan duuboo, woddee xaa'oocha woddee shooshoo beete, shoqiti oboo shooshee. Shooshoon wodda kalli no Kafa shoosha beeto indeena one. Indeena shoosheeta. And kitaamite Oroomeena'on no jini gaata doonjeena'o hari shookechi bi shuunoon shalligi shoosheete noochoocha indeena one shooshee beeto. Aabo ta sheelloo michi bee iyone ta genni bome cheenone ta genni dingi gettee beenno. Dingeerone. Aabo ta sheelloo michi bee iyone ta genni oogeeno. Aakkoo qufoo taamame iyone ta genni oogee dingi. Damba kechichi daaheroomi bulloo bekkitaa wuxiyecha bee iyone ta genni oogeeno. Dakka wottaachi dama shuulla aafoo taa wuxiyecha bee iyone ta genni areeno. Addisaa bitaroye eno qayi wottawa asheeni gomiri ashee bita iyone ta genni areeno. Areqee uyoye wondi qayi wottawa magee gaashee rooco uyita iyone ta genni oogeeno. Areqee uyo alli tagin boorichito iyone. Addisaa bitaro alli ita kachi maato iyone ta genni oogeeno. Ishin boyii beeto. Allaameenone xalleenone, dani shiddeshoo maataane no ahaa. Ebin hammi asha wooch bo hamona, shiddeshee maayo maa, iniye mangoona ne boqisto getooche tiiji iniye ishin boyii beeto. Shaayooch and araqo qolla koni ola gaachee beeti uyee ikkoone. Tunaballi araqo gonda geto tuni am beeti ashi maayo maayi bedaane none cooma beddiyone xalla bo beeto, ebi waataache getooche tiiji kini. Abo ne gonnee ashabo na kashu yone, abo ne gonnee ashabo tammu yone. Illa bomi bo kene noo wochi ne gonnee getoo bedda, ariqooche tiki meeti shooshoon. Shooshee te boono, gonnee shooshaan geta waayate de'oo waaye bot. Gurmaashoo Ayele, galletoon, nee bashiya beet woccee na'o, ne gattaa beet kiine na'o, organic na'oona michiyane na'one. Eke, andotta diqich tochoo ariihindo? Ariiho. Wuraafa ariihine. Da wachba. Eke giishechee tochoo ne waan bee gaata, getena waayelesh no maccee noochoo shakkeresh, no yaqunno toccammo ga. Gaaw ye galleto, Yeroo gesh elechina oshino ta gichena. Beete gette be'uta, beete meye be'oo ni wone geto monilla. Alla beete gette ta geta, beemo eno, ikka tochoo tochi ta geta ta gaawetone. Wonna gutte gaayeena'one wone. Gutte gaayeena'o gattoo gaaji iraammi kubboocha bashiyeete. Bashi'i la gaayo gonda cac marechone. O, acci. Adaachichee bi maroochee asho diiganna dana begetoochee bi tochoota tochaa beeto. Gutte gaayeena'o gattoo daammi bashi'i kubbi boono bashii beeta ikkoo eppe kuxoo tii hamme. Eppe kuxoo bi hammemmona ohi meenoo beeta'o kote. Kotee bi beeta oo hammito. Ta toonoone, ta toonoone, ta toonoone, ihaatine biine, ta toonoone, iqqi kooto bunne. Haa, gajjito. Oha eppe kuxo chammito. Maroona lo. Maroone illa aroo yecheti taane, oha biroono waa taa yechite iqqi, ohi shati woce iniye. Ibi immona, ta toonoone, ta toonoone, ihaatine, ta toonoone, ibi immona, oha meeno quyee beeto. Illa bi yechetone taa yechiyemmone. Bi quya beeti meenon duppichi wocci aalle. Bi aallemmona ohi meene eppoon shaaggi ga'oonaammi bi ciinna uro aalle meeno baa beete. Wotta aroo illa bi meenon qacci baddiraammi aachiye. Baddiraammi aachichi illa xum shawoxumemmona bi mechee waan. Kexo qechireesh taa quya beebe iqqi. Ooha maaddee yookketo. Halla ini uroo kexoo giyye. Halla aallehe, ibaroo yechaa cuchehe. Hammito hammi ibi kechi maaci aashee beebeeta. Ureene ta wochaa beeto eqqa shaashikkoon ceeggii baa aroo abeeta. Uree shigoon bi ceeggimmona abeeta. Taree bam qiicoon giddi giddaree kaati yeshire kexoo giijibe. Inda. Ibi immona men ma wondi meenon qacci deebiye aroo bi waanee yechire kichi baroolee bobbi hammimona kichi. Baree xaa'oo daammi kotiye. Wotta deebiye. Aachi. Oye aroo wotta daammi aachiye. Ciiroocha illa aalloone ebi baache tara baa beeto, illa echate ebi baache tareebemmo baache, illa qaaqqoo yeshii beebeeye. Ibi immon ishin waayeto areen yechi wotta aroo giddoo bi kexooch. Ohin daammi bi kexooch kicaa, gutte gaayeena'o ashi doqqoocha yexayite getteemmoomon. Gutte gaayeena'o eboo maroona qeemmina'one one. Yerina noonoo bajja. Toy demo quyaba. Toccibe toccibe geenab. Ciirochanooch amo gettembe, xoree shaage gettemma. Aroon gadaach. Illa toochoo bi toochee toyena, kuxa echi aache getochi. Kuxa echi ano, Yeri na noon bajjaaye. Ikko daakke bele, ikkeena baach no neechoyena. Ikko daakkena gaata aroon neechi mooga? Ekke qayi neecha yiyo. Toocheena'o meetina'one. And gooroch amaaronoochee no toocheeton toocho tuni, no gaachaa beeti mooyina'o beeteete. Noochi no qocoona toocheena'o no gaachaa beeti mooyina'o beeteete. Wodde toochee shaaheena'o beeteete. Layini korcooch kooreetina'o meetina'one. Korcooch hindi ikkikkaa bi wocinno immona. Sheexaanoon corooti beeti meetina'o beeteete. Corooti wodii beetina'o. Sheexaanoon corooti bono immona, ikka qeeshoo sheexaanoon corootiye, bi corootimmona, woy ikka wongelaawo corootiye, bi corootimmona, hino amo neene biyya bi immona, tashoon wodiyoocha gaata. Hino amo neene bi immona, ta sheexaanoo taaneye. Ta sheexaanoo taane bi immona, men uro toommoochee tiibeeye. Hanaach men uroon gawukkiree tiibeeye, i bi immona. Hini uro ta gijjo daniyaanoon, hini uro qaatiti qaato ceechaanoon, hini uro toommoochee hamaachemmo taane. Bi qaatoona hane ta waate, i bi immona. Ishi tuna gaata bi gaanniye taane, bi wodiyemmo taane. Ne immo hino hach ta maguwo bee. Hino sheexaanoochoo, illa hach ta maguwo bee. Gaanniya. Gaanniya. Immone amoochee ashoo bi shuunii beetoone. Beshi beshee ashoo gallamittinaa la ashoo beetoone. And gallamittino geto, la no Kafa gallamittino geto, biihee ashoon beshi shuunoo getone. Ashich xaa'oyimo, ta goddayoo weena ta biich miixe ta xuqqooba aawe, ashoon ta ciin beeta, asho xuqqooba, ta xuqqooba ne beet shalli googo beetone gallamittin. Ebi gallamittinaalli ikki kaji jaro beetoone. Immo beshi yokka. Yenne no bajja. Gurmaashoo Ayele, la no ceegoon oogiyoona no beetooch beddaha woomoona, no macceena'ooch barebare qihoon immi bee Yagooch noona ne danetooch, no aan ne waatooch Kafi Televizhiine shigoona oogichaa galletoo shunno. Ta galleto. Yeri ne ariyoon bajjaaya. Amen. Galletehon, bat gurmaashoon ne la. Beeramba ebiyee beshe kineena'on, ebiyee beshe qoceena'on ariyesh. Ebeeramboo tookki Yagoo gaddammoono ne beeti gibenoo noo aana beete. Galletehon. Taawo galleto, la ciiroocha yaahu duubechoo shaattoo, yaahu biichi ham bi shuunee hinnoon bekkii beene, bi neechi beeto. La no duuboo woddoone, yakkiree duuboo beetoone biichee. No xaate ton gallata bee beshe boon geto qaawe. No tato arero burimo, ha ya ha he ye, ye, ye ha. Ahe, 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 eh. Adi au daga fe dono. Ahe, ahe, ye, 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 ha. Ahe, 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 eh. No tato aboran ba micha. Ahe, ahe, ye, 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 ha. Ahe, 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 eh. No ta ato decha michi shello, haye hahe, ye, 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 ha, he, hahe, hahe. Ado bechi manji bite, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. No ta tocho bemo yagi bite, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. Adri eto bokotia, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. No ta to gode payo kami, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. No ta to eto kochi wacho, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. Adi shune tochi wajo, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. Tado shawo diribite, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. Ado bemo yagi bite, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. Biti nocho bechi dono, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. Ado nocho bedi kaligijo, haye hahe, ye, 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 ha, hahe, hahe, hahe. Immone oogicha galletahon, ellachina'ot ta magabeeton galletahon. No galletehon, Yeri imba. Taawo galleto, Yeri imba. Oogees noona fichiti Kafi Televizhiine dabbechina'ot, la went gimoochee kotta ayibich beddaha no ibbo Ayelena tookka no gaddeti Yagoo la ittoosh dabbii bee yagitoon shaahiye, la no gurmaashoo Ayele la bi tijji bee yagiti qocee mooyina organic immina'one. Abichee no toshiyoo doo daamo qayachootee, digenammo toosh ne i beeti gibenoo noo aana beete, illa duuboona yesheti qihoon yeshakki bee bi yagito, la barebare duubina'o beeteete, wondo gimocha daageti toommoon bixxi duubbiyo meeti qoceena'ona aricheti duubbiyo bi tunoon, illa and ittoosh dabbii bee yagiti prograamoo miixoone beeti gibenoo ta aana beete, illa prograamoon qannayi giddoono taa Antenne Fiqaad, kaameree qoppechoo Firew Maammina tookkane, illa prograamoo gecinnoona ittooshi aan beeye shaggammoochoo studiyooch barebare degoon geddi bee yagiti studiyee qoppechina'o beeteete, illa hanaach prograamoon ebiich toocceton, bare aboon bare qannoona no daniyaaha gallaamee Yagoo tuneba, diggoo.